Salam reka san, pagari aken. Pagari aken a miyakanggalebek sa dosa. Pagari aken, pagari aken a miyakanggalebek sa pitibarangan a dosa. Di ka pekedi sa panginam ko limo o Allah. Balingan ka ko Allah ka mataan a so Allah na pakatawbat nganin, asar ka tawbat ka on sa tito a katawbat. Mampen oto sa so Allah na tiyalikodan ka sa miyakanggalebek ka sa dosa. Na mataan a so Allah na nanayaw niyan i kapakatawbat ka. Nanayaw o Allah i kapakambalingan ka on, hay pagari aken. So Allah na iniwahi niyan ko Daud. Tig o Allah ko Daud alayhis salam, "Ya Daud, law ya'lamul mudbirina anni." Hay Daud, o ba katawi o manga taw a miyamanalikod raken, manga taw a tiyalikodan ako iran, manga taw a piyakalipatan ako iran ka di ako iran dii simbaan. Kayfa intidhari lahum. Anda i taman a dii ko kiran dii kapenayawa. Lamatu shawqa min liqa'i. Na mandingandingan iran a ba siran bo pematay sa an ako iran mimberatemowa sa babaya iran raken. Ya Daud, hadhihi iradati fil mudbirin anni. Hay Daud, na giya i taman a dii ngka a ranon ago gagaw ko siran oto a manga taw a miyamanalikod raken. Fa kayfa fil muqbilina ilay. Na igda ko, Daud, ko manga taw a somasango raken. Aya maana niyan na so manga taw a pesimbaan iran so Allah na mas mala a babaya ago ranon kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Hay pagari aken, mampen sa miyakanggalebek ka sa manga kadostaan, na tawbat iyan ko Allah ka mataan a so Allah na pakatawbat nganin. Asar ka titho a petawbatan ko Allah so manga dosa ngka. So Allah na pitharo iyan pen sa Qur'an iyan. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim. Teroa ngka, hay Muhammad, ko manga oripen aken a miyakanggalebek sa dosa, miyamakapagila, miyakanggalebek sa dosa. Antonaa i ngaran iyan a dosa? Pitibarang a dosa. Piyatonaa i ngaran iyan a dosa, asar ka di ko ngka patagan a kapatay, pagari ko. La taqnatu min rahmatillah. Na di ka dii pekedi sa panginam ko limo o Allah. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ka matamataan a so Allah na iperila iyan so langolangon a dosa. La hawla wala quwwata illa billah. Giyanan, manga oripen o Allah, i mataan a so Allah na iperila iyan reka so miyandosa ngka, asar ka tawbatan ka sekaniyan, asar ka tawbat ka tito ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pagari ko, na di mararata a ginawa ngka. Balingan ka ko Allah. Sembayang ka. Galebeka ngka so manga simba ko Allah. Ka aya maana niyan na an ka maparoli a giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin ko ko Allah a miyakapokaw ini ko poso ka. Poso ka, aya maana